Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, ján yi fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó xlá gbe jí dó Fɔngbe mɛ. Dóo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́hu Hunsa. Bɔ ɖě mi ko tunwun gbɔn ɔ́, é ko lín kpɛɖé din bɔ mǐ jɛ azɔ̌ wa dó dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ jí jí, bɔ égbé ɔ́, mǐ ná hun akpáxwé ɖěvo nú azɔ̌wiwa mɔ̌kɔtɔn, ɖó mǐ ná zé wěma akɔjɛwéma xóxó ɔ́ tɔn ɖokpó ɖokpó lo tá zogbɛ́n d'é jí, bɔ è nǎ mɔ nukúnnú jɛ wěma énɛ́ lɛ́ɛ wú. Fí e mǐ ka ɖe bó dó ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó mi wɛ din ɔ́, é wɛ nyí Káláví tɔ tó; é wɛ zɔ́n mǐ ná se gbe mɛ lɛ́ɛ tɔn bɔ yě ɖo xó ɖɔ wɛ. Mǐ ná yí ɖó mɔ̌ égbé. Bɔ ényí ɖɔ mǐ ná tá zogbɛ́n dó wěma lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó jí ɔ́, é ɖó hwɛxwi dodó tɔn bɔ mǐ ɖó ná zán ɖo hwebǐnu bó ná dó ɖɔ ná. Hǔn, tito e jí wɛ mǐ ná gbɔn lobo ná tá zogbɛ́n dó wěma mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, tito ɔ́ wɛ un jló ná zé xwlé mi din. Nukɔntɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ wěma ɔ́ sín nyǐkɔ. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná ɖɔ mɛ e wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́ kpódó hwenu e è wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́ kpó. Ényí mǐ ɖó hwɛjijɔ ɖé, bɔ hwɛjijɔ énɛ́ ɔ́, é ná mǐ acɛ, bɔ mǐ ná dó ɖɔ mɛ lě ɔ́ wɛ wlán wěma ɔ́, bó ka wlán hwelěnu ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛjijɔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná yí sin nú kanbyɔ́ élɔ́. É wɛ nyí ɖɔ xóta tɛ́ ká nyí xóta tají e ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ? Ée mǐ yí gbe nú xóta tají énɛ́ ɔ́ sín nǔkanbyɔ́ wá yi ɔ́, mǐ ná yí gbe nú kanbyɔ́ ɖěvo. É wɛ nyí ɖɔ nǔnyáwlí tɛ́ ká nyí wěma ɔ́ tɔn? Ée mǐ yí gbe nú kanbyɔ́ énɛ́ wá yi ɔ́, mǐ ná yí gbe nú kanbyɔ́ ɖěvo. Mɛ̌ mɛ̌ e ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ? Mǐ yí gbe nú kanbyɔ́ énɛ́ ɔ́, é kpo kanbyɔ́ e gbɔn tó é, bɔ mǐ ná yí gbe ná, é wɛ nyí ɖɔ: Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ? Ényí mǐ bló mɔ̌ ɔ́, mǐ yí gbe nú kanbyɔ́ énɛ́ ɔ́, mǐ ná kó ta ɔ́ kó je bɔ xó bǐ ná fó. Din ɔ́, un jló ná zɛ xwi dó nǔɖé glɔ́. É wɛ nyí ɖɔ sín nǔgbó ɖé mɛ ɔ́, wěma e ko ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è má dɛ̌dɛ̌, è má gidigidi ɔ́, yě ɖɔ xó dó Klísu wú dandan. Jezu ɖésúnɔ ɔ́, é ɖɔ ɖo Luki sín wěma ta 24, xixa mɛ 43 sɔ́ yi 47 mɛ ɖɔ lé hwenu e é kplá deví tɔn lɛ́ɛ ɖo Emayúsi sín ali jí ɔ́, é wɛ nǔ ɖě ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ ɔ́, é ɖɔ bǐ nú yě, bɔ nukún yětɔn wá hun. Mɔ̌ wɛ Luki wlán ɔ́ nɛ́. Hǔn ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ xó dó Jezu wú. Mɔ̌ jɛ́n Jezu ɖésú ka ɖɔ ɖo Matíe sín wěma ta 5, xixa mɛ 7gɔ́ ɔ́ mɛ ɖɔ lé: Émí kún wá lobo ná wá ɖó nǔ sɛ́n ɔ́ nu ó; lo ɔ́, émí wá lobo ná wá hɛn sɛ́n wá cicɛ mɛ wɛ. Nú mǐ ka sɔ́ akɔjɛwéma xóxó ɔ́ bǐ ɔ́, lě e è nɔ ylɔ́ ɖɔ ɖo Jwifu lɛ́ɛ gbe jí dɔ̌n ɔ́, è nɔ ɖɔ sɛ́n ɔ́ kpódó ɖɔɖ'ayǐ lɛ́ɛ kpó. Ɖó ɖo sɛ́n ɔ́ kpódó ɖɔɖ'ayǐ lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin ɔ́, tanwéma lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ ɖi lě e è nɔ ɖɔ nyí bǐbɛ́nu bó nyí vivɔnu ɔ́ wɛ. Mɛ e nyí bǐbɛ́nu bó nyí vivɔnu ɔ́, é lɛ́ nyí tɛ́ntin mɛ ɖésú; è ka nɔ ɖɔ tɛ́ntin mɛ ɔ́ mɔ̌ ǎ, é wɛ zɔ́n bɔ é nyí mɔ̌. Hǔn, mǐ ná tunwun ɖɔ lé Klísu ɖo wěma lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ; é wɛ zɔ́n bɔ kanbyɔ́ gǔdo tɔn ɔ́, é nɔ nyí: Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma ɔ́ mɛ? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́ sɔ́ mɔ̌, ná hu wɛ ǎ. Mɛ ná xó Mawu le ajǎvún e ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n, bó ɖo alɔ bló nú mi wɛ ɖɔ lé gan ce ko xo, bɔ ná ɖɔ nú mi ɖɔ kpowun ɖɔ lé afita yi nu.